Oke, du. Jangan lupa subscribe, like, and share. Dan jangan sampai ketinggalan video-video selanjutnya dari Ungke. Ya, kembali lagi pa Ungke pe the best channel videos. Apa kabar teman-teman semua dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau? Senang sekali hari ini jumpa lagi dengan Ungke di video kali ini. Ungke harap ngoni semua dalam keadaan yang sehat-sehat, yang kuat-kuat, bahagia, dan gagah-gagah, ganteng, cantik semuanya. Mohon maaf kalau Ungke jaga haga-haga bagini, haga-haga bagini, karena Ungke lagi ada bawa kendaraan. Bukang ada bawa orang pe jodoh, bukang ada bawa orang pe bini, tapi Ungke ada bawa oto. Oke, dan teman-teman yang belum subscriber, subscriber dulu, like, share, bagikan supaya teman-teman yang lain tahu lagi Ungke pe video ini dang. Oke, terus supaya kalau ngoni suka Ungke pe video ini, ngoni suka mo ikuti, jangan lupa kase aktif tombol notification atau lonceng itu, ngoni tekan supaya dia babunyi pang-pang, supaya ngoni boleh iko Ungke pe video-video ini, gengs, my boy, my friend, my tua, my muna. Oke, di video kali ini Ungke mo kase tahu pa tamang-tamang samua sahabat yang suka iko Ungke pe video ini atau baru bauni ini, kalau ngoni mo suka tahu presenter terbaik atau pembawa berita terbaik atau wartawan terbaik itu so nyanda jao dari pa ngoni pe lingkungan, yang suka tamba-tamba cerita, yang suka tamba-tamba bumbu, yang bawa cerita A jadi Z, D dari E, F, G, samua segala macam. Ngoni mo tahu sapa itu? Birman. Jadi kalau ngoni suka mo ada berita atau ngoni mo suka mo sampaikan sesuatu, nyanda perlu repot-repot ngoni mo pi pasang iklan di televisi ke, di koran ke, di radio. Nda usah. Ngoni tinggal mo sampaikan pa birman, birman. Sudah, ngoni pe cerita berita itu langsung tersebar dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau. Ya, jadi itu pembawa berita terbaik, pembawa cerita terbaik, wartawan terbaik itu adalah birman. Tukang kepo, tukang iri, tukang cerita-cerita. Kong kalau mo lihat orang bagini bagitu, oh, dorang pe hati so mulai panas, dong pe talinga mulai tinggi, dorang pe hidup so nyanda tenang, dorang tidor ketendisan. Jadi for ngoni tamang-tamang samua, itu dia. Wartawan pembawa berita terbaik atau penggosip terbaik itu sebenarnya bukang ada di televisi-televisi. Itu ada di sabla rumah pa ngoni, de pe nama birman, birman, birman. De pe bahasa Inggris tetangga. So itu dia, gengs, my boy. Jadi, for tamang-tamang samua di mana pun ngoni berada, itu Ungke pe informasi. Ya, oke, dan teman-teman, mungkin cuma demikian Ungke pe hiburan for teman-teman di hari ini. Jangan lupa subscribe, like, share, dan dadah.